Bix túun a beele'ex ti' le súutuka', tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jan tal tsikbal ta wéetele'ex. Ts'o'okole' ts'o'ok u káajal le yuum cháakilo'oba', le beetik u taal u ki'imak u yóolil ya'abkach máak ti' mejen kaajo'ob tu'ux ku yúuchul paak'al, tu'ux ku yúuchul ts'íibolaj ti'al ka taak le yuum cháako', ts'o'ok u káajal u taal. Chéen ba'axe' máak ojele' wa yaan u k'áaxluje' wa ts'o'ok u káajal le lúub cháakila' wa chéen ch'uch'uy cháako', ma' máak ojel tu beel bix kéen úuchuki'. U ba'alile' ts'o'ok k ilik u k'áaxal, tu'ux ts'o'ok u k'uchule' ki'imak óolal ku taasik ti' ba'alche'ob, ti' ch'íich'o'ob. Bey xan ti' le ba'alche'ob yano'ob k'áax chéen ti' alan yóolo'ob ti' u ja'il ts'áatso'ob wa ti' jaltuno'ob wa ba'alo'ob beyo'. Pues ki'imak yóolo'ob túun bejela'e' tumen ts'o'ok u káajal u k'áaxal yuum cháak. Le ba'ax ku yúuchul bejela'a' ya'ab máake' ma' páatak u tóoki', kex tumen ts'o'ok u k'áaxal cháake' ma' páatchaj u tóoki'. Yaan xane' ts'o'ok u máan k'iin tóoknak, táan u pa'atik le cháak ti'al u paak'ala'. Yaan xan máaxe' le kéen yila' ts'o'ok u k'áaxal kex ka'apuul wa óoxpuul k'a'ankach cháake', ki ya'ayke' pues míin ts'o'ok u k'uchul u k'iinil in paak'al, ku bin paak'al. U ba'alile' yaan máaxo'obe' táan u pa'atiko'ob le yuum cháaka' ti'al u paak'alo'ob. Ka'ach úuche' yaan máax ku beetik tikin muk. Bejela'e' míin ma' táan, ba'ale' ka'ach úuche' yaan máake' u yojel ba'ax k'iin u káajal le yuum cháako'obo', ku bin tikin muk. Bejela'e' ma' ya'ab máax beetik kooli', chéen wa máax beetik tumen ts'o'ok u xu'upul u k'áaxil. U ba'alile' yaan ki'imak óolalil tu'ux ku k'áaxal le yuum cháaka', tak ichil le wakaxnáalo'obo'. Yaan ki'imak óolalil tumen le su'uko' séeten tikin, ts'o'okole' ts'o'ok u p'áatal ma' ya'abi', ku kíimil wa ku pepe'che'eta'al men le wakaxo'obo' ku kíimil. Ba'ale' bey túun ts'o'ok u káajal u k'áaxal le yuum cháaka', yaan ki'imak óolalil ichilo'ob, míin tuláakal máak kaja'an ti' mejen kaaj wa máako'ob ku meyajtiko'ob k'áaxe' ku taal noj ki'imak óolalil ti'ob yo'olal le yuum cháaka'. Chéen ba'axe' yaan k'iine' ma' tu tuklik máak bix u taal. Ma' tu tuklik máak wa leti'e' yuumtsilo'ob taasiko', ma' tu tuklik máake' wa leti'e' yuum iik'o', ma' tu tuklik máake' wa leti'e' ba'axo'ob ku yantal u yóol tu bak'paacho'. K'abéet lo'obale' u nojbe'enkunta'al men máake' bix ka'ansa'anil to'on tumen le nukuch wíiniko'obo'. Tolajkeake' t a'alaje' yaan máaxe' ku beetik le ch'a'acháako', ku ts'áaik u k'iinbesa'al ti' le ch'a'acháako' ti'al ka káajak u taal. U ba'alile' bejela' túune' ya'ab máax a'ayke' le u ts'o'ok 3 u k'iinil mayo, u k'iinil bin Santa Cruz, wa le 15 de mayo ki ya'ala'alo', u k'iinil bin San Isidro Labrador. Tene' kin wa'ayike' ba'an yaan yila' Santa Cruz yéetel San Isidro Labrador yéetel le k kuxtalila'. Tumen leti'obe' ma' mayao'obi', mix le Santa Cruz mayao', mix San Isidro Labrador maya. Chéen ba'axe' oksa'ab tu tuukul maya kaaj, oksa'ab tu tuukul yéetel u puksi'ik'al maya máak ti'al ka u nojbe'enkint le k'iino'oba', ka u nojbe'enkint u k'aaba' San Isidro yéetel ka u nojbe'enkint u k'aaba' Santa Cruz. Ka'ach úuche' ma'ili' taak le kastlan máako'obo', mina'an mix Santa Cruz, mina'an mix San Isidro. Ba'ax ku nojbe'enkunta'ale' yuumtsilo'ob, ku nojbe'enkunta'al yuum k'áax, ku nojbe'enkunta'al yuum iik', ku nojbe'enkunta'al yuum k'áax yéetel yuum cháak, yuum iik', le óoxtúul yuumtsilo'obo' leti' ku nojbe'enkunta'alo'. Chéen ba'axe' le kaslan máako'obo' j taalo'obe' ka tu k'exo'ob to'on le k yuumo'obo', tu k'exo'ob to'on le tuukulo', tu k'exo'ob to'on le ba'axo'ob k nojbe'enkinsik yéetel k k'iimbesik maaya kaajilo'ono'. In wa'ayike' ma'alob túun lo'obale' ka k chan xak'alte' bix anil le tsool xikin p'ata'an to'on tumen le nukuch wíiniko'obo', yo'olal ma' k sa'atal, yo'olal ma' u tu'ubul to'on le yuumtsilo'obo', yo'olal k ch'a'achi'itiko'ob leti'ob, ma' ma' k ch'a'achi'itik le ba'ax ma' k ti'ale', ma' k k'ajóole', ma' way síija'an ichilo'one' wa ma' leti' síijso'oni'. Leti' jump'éel ma'alob ba'al lo'obal ju páajtal k tuklike' yéetel le yuum cháako'ob ts'o'ok u káajal u k'áaxla'. Ja'alibe' jach ki'imak in wóol ta wéetele'ex, tak tuláak' k'iine' k jáan sut te tsikbala'.